King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak pu. Kaniting Healing Mass tamu king aldo nang San Pedro, metung yang paralan ban king upayang tanggapan taya ing lugud at pakamal na ning Ginu tang Jesucristo kekata ngan debotos at debotas na. At ngening aldong aiti, pagmasisyan tala ring kapiestan da di San Miguel, San Gabriel, at San Rafael, arkangeles na ning Dios. Sisyan tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misterios. Ginu, dinatang ne ing pamagligtas mu, pepakit mu ing kekang upaya antimong ari at ing upaya ning keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, mipakaluban kang kayupayan ning sablang bansa, lahi at salita, saiwan da ka, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ing kayupayan mu manatili kapilan man, at ing kayarian mu e miwakasan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king metung a makapagmulalang paralan, antabayanan mu ing obra da ring anghel at ding tau. Mananu na sanang ding susuyung alang likat keka karing banua, papanatilian dang malaya king sablang kaligaligan ing bie mi keti sulip, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Kabang magmasid ya i Daniel, mibili la ring tronu, linukluk ya itang metung a mabibie king kapilan pa man king metung karing tronu. Maputing anting bulak ing imala na, at maputing anting bulbul tupa ing buak na. Mitatau ya ing tronu nang makabili karing milalablab a parugang, at lulual kaniti ing metung a mamagus anting batis a yapi. Ating libu-libung tau karin bang magsilbi keya, at milyun-milyun la naman ding taung makatalakad king arapan na. Migmula ing piamunwan king usgadu, at mibuklat la ring libru. Kaniting malikmata, aikit ku kekaban ning bengi. Ikit ke ing metung a balamu tau, lalapitan na ku. Makapadurut ya king biga, at minta ya ketang mabie king kapilan pa man, at mipakilala ya keya. Mipagkaluban yang kayupayan, dangalan, at upayang ari, ban suyuan de ring tau ra ding sablang bansa, lahi, at salita. Manatili king kapilan pa man ing keyang kayupayan, at e ya miwakasan ing kayarian na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, o Ginu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, o Ginu. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, o Ginu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing banal a templu mu, duku ku at purian ke ing kekang lagyu. Arapan ding anghel, daralit kung kapurian keka, o Ginu. Uling pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku, mismung sikanan mu, ya ing pigkalub mu kanaku. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, o Ginu. Ding sablang ari ning mabilug a yatu, purian da ka, o Ginu, uling dimdam do ring pangaku mu, at karelang idalit ing depat mu, at ing degulan ning ligaya mu. Arapan da ring anghel, daralit kung kapurian keka, o Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Purian ye ing Ginu, ikong sablang talasuyu na banua, ikong talasuyu nang tutupad king keyang kaburian. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginu. Nyang ikit nang Jesus king lalapit ya keya i Nataniel, nganang migsalita tungkul kang Nataniel, "Oyan ing tune Israelita, keya ala kang akit a pamagkunwari." Kitang nang Nataniel keya, "Makananu mu kung akilala?" "Bayu na ka inaus Felipe," nganang mekibat Jesus, "ikit da na ka inyang atyu ka lalam ning dutung higera." Nganang Nataniel, "Rabbi, ika ing Anak ning Dios, ika ing Ari ning Israel." Mekibat ya i Jesus, "Maniwala ka wari uli na mu ning sinabi ku kekang ikit da kang atyu lalam ning dutung a igera? Maigit pa kanyan ing akit mu." At tiglung na pang Jesus, "Ing katutuan sabian ku kekayu ngan, akit yeng makabuklat ing banua, at ding angel ning Dios, tipa manik la king tulid ning Anak na ning Tau. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung sariling kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekongan. At ita na king tauling Martes na ning bulan ning Septiembre, at balu tamu king aldo nang Apung Iru, mamie tamung ayuda kareng mismung barangay a maka-assign. At ngening aldo a iti, deng Barangay Sucad, ila ring mepili para medinan lang ayuda kang San Pedro. Ngeni pu, marahil nung mangutang kayu, among, o atin la pung lagyu ring angel? Balaku espiritu la, e pu makanyan? O atin pung angeles ampong arkangeles? Nanung diperensya da reni nung mangutang kayu? Ing buri nang sabian, angels ampong archangels depend upon their mission ampong function binie na ning Dios karela. Nung ing function na, mensahe na ning metung a angel, priority ya, mababa ya klasi uri, ding send na ilapin ding angels. Kalupa da mu ring kekatang guardian angels. Ita ngan atin tamung guardian angels. Nya potang ika mikakasala ka, kikyak ya ing guardian angel mu, banting upayang ika makapagbalik kang pasibayu king Dios. Deta namang miyatasan mas maragul a misyun, kaluguran at bininyagan, kalupa da mu rin ing atlung arkangeles a pagmasusyan tamung kapiestan da ngening aldong iti, i Arkangel Michael, i Arkangel Rafael, o i Arkangel Gabriel, o den miyatasan lang mas maragul a misyun nya ing lagyu da, milagyuan la ketang misyun a binie na ning Dios karela. Kalupa namung San Miguel, nanu ing kabaldugan nang Miguel? Ing kabaldugan na is like God. Kalupa ne ning Dios. Uling tang function a binie na ning Dios kaya, it's very supreme. At ing Dios mu bukud ing makagawa kayan. Nya nung akit me, munta ku king Masantol, ing patron mi karin i San Miguel, dadamusakan ne i Satanas. Buri nang sabian, migluid ya ing kayapan mas king karokan. Uling yan ing misyun na San Miguel, nya miyatasan yang antimong is like God. I San Gabriel, God's strength, yang sikanan na ning Dios, ing buri nang sabian San Gabriel. Uling yang miyatasan para munta ya king mismung balen Nazaret, para ibie ne itang mismung misyun nang Maria, nyang sinabi na kaya, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Obat, God's strength ya ing buri nang sabian ning San Gabriel? Uling maragul yang maragul ing misyun mipagkalub kaya para pamalitan na kang Maria, uling Maria, yang peka-source na, yang maging indu na ning Dios, at iya maging indu na ning Ginu tang Jesucristo. Ing katlu, i Arkangel Rafael, God's healing, healer, ngana. Obat mipalagwan yang manulu? Uling agpang king Banal a Kasulatan, kaluguran, pininyagan, ya mismu aulwan ne king blindness na i Propeta Tobit king Lumang Tipan. At yan ing mismung misyon a pepagawa na ning Dios kang Arkanghel Rafael, nya ausan tayang manulu, healing, healer, i San Rafael. Nya den, kaluguran, pininyagan, at nung kaimportante agpang king karelang misyon, nya potang San Miguel, ay buri nang sabian pala ing San Miguel is like God, uling ing misyon na ing mu makagawa kanyan, alang aliwa ing Dios. Ay San Gabriel pala, ing kayang misyon, yang minta kang Maria, para ianunsyo ne, ing iya maging indu ne ning Dios. Antimurin, i Rafael, ing palalagyu a yan, buri nang sabian, the healing power of God. Miras ya kang San Rafael para ulwan ne i Propeta Tobit. Nanu ing leksyun a kua tamu kanini, kaluguran, pininyagan? Mumunan dili, tang itamu maging loyal ta king Dios. Paniwala tamu king misyon, nung makananu ing balang metung kekatamu, pikaluban nang misyon ning Dios, kapamilatan ning kekatamung binyag, bilang metung a ari, pari, at propeta, at yang misyon a yan, dapat isagawa taya, ngana pin Apostol San Pablo, ing kasalpantayanan, alang dapat a mayap, kasalpantayanan yang baug, nya dapat express tamu king bie tamu aldo-aldo, tang kayupan tamu, banting upayang akit da kekatamu, ing Dios manigobra ya king balang metung kekatamu. Bendisyunan na katamu ning mayupayang Dios, talakad ta ngeni para king litanya nang San Pedro. Pangadyan taya ing litanya nang San Pedro, at karing bawat litanya, ipakibat tamu, San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. Ulitan taya. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. Banal a Apostol Pedro, prinsipe da ring apostol. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, metung kang magliligaw a tau at tagapagtatag ning pisamban. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, metung kang makasalanan a megbayu ula ning masampat mung lugud king Ginu. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, king kekang misyon, pekayapan mu la reng taung masakit at pekanan ding makakalulu. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. San Pedro, mete kang makabayubeng, makabaliktad king krus, ban papakit ing kekang kasalpantayanan alang kamatayan. San Pedro, a kekaming patulunan, ipanalangin mu kami. Panalangin ding malda. O Ibpa ming atsu banua, alang angga mung pibandian, lelangan mo ring anghel anting talapamilatan keka at king tau. At king pakalulu mu, memili kang partikular a anghel, ban mingat king balang partikular a tau, king keyang pamaglakbe, papunta king kaligtasan. Kekatang pakibat, Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Ulitan taya. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmung kaingatan na sanang papanatilian ing makaapostol a turu dikil karing anghel, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari ding anghel, pakiramdaman mu ing panalangin. Para king kekatang bansa, antabayanan ne sana ning keyang makapasubaling anghel, king pamitalakad nang metung a lipunan Kristiano, a makabate king hustisya, pamipante-pante at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari ding anghel, pakiramdaman mu ing panalangin. Para karing misasane king herehiya dikil karing miyayaliwang espiritung ala naman, magbalik la sana king karelang sentidu, at akit de ing magligtas nang plano ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari ding anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatangan, matampa ta sanang debosyon karing kekatang anghel, kapamilatan ning pamangalang king karelang pangaatsu, at pamakitambayan king karelang dapat a mayap numan karin at kenuman, Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, Ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Kekatang intention, Novena 8, Saint Teresa of the Child Jesus, Cesing Mendoza and family, Jose Rainier Mendoza and family, Armand Lee Mendoza and family, at Jenny Bognot and family. Novena 5, Saint Francis of Assisi, Hilario Trosi Hernandez, Gil Paulo Hernandez, Grayson and Precious Gandesa and family, Santiago Hernandez family, Hildros and Jennifer Hernandez and family. Novena 2, Our Lady of the Holy Rosary, Gerardo Socorro de Leon and family, Senen at Mina Salvador and family, Sherwin and Sisa Milagros and family, Salvador and Judy Salvador and family. Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family, Adrian Monet Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny Teddy Bustos and family, Lourdes Nelly Pepito and Cora, Stella Balboa and family, Aurora Baluyot and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, Violeta Malyari, devotees of Saint Peter and Saint Paul. Special intention and complete healing, Rafael Mamaradlo, Jesus Grasa, Gerard Fernando Arcilla. Special intention, Zoraida Mercado, speedy recovery, Jinky Madriñan, birthday thanksgiving, Emerito Banag, Diana Bernadette Ponce, Aria Kristen Balon, Abigail Tison, Paul Gregory Skyler Canlas, Elarisa Rica Santiano. Thanksgiving, devotees of Santa Filomena, Pepito Silvestre. Special intention to Saint Teresa of the Child Jesus, Lolita Vargas, and Hilary Vargas. Panalangin tala king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. Pangadi ta la naman ding kaladua da ring kapatad tamung Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doktor Armando Garcia Senior, Regalado Senior at Junior Balboa, Roderick Sigua, Ana Clarice Torres, Felix Berto Chanco, Romeo Pamintuan, Estrella Morgan, Romeo Luge, Felix Galang, Maynard Sichon, Delfin Simbulan, Regina De Leon, Teresita Luge, Rogelio Camaya Senior, Annalisa Galang, Oscar Cabiling, Oliver Isip Senior, Carmelita Torres, Nicomedes Victoria, Eleuterio Santiago, Bonifacio Hernandez, Rosario Yumul, Saturnina Galang, Hilario Torsodina Salvador, Maria Divina Gracia Salvador, Dionisio Lopez, Asuncion Laksamana, Rodel Leoncio Corpus, Reverend Monsignor Constancio Panlilio, and all souls in purgatory, let us, panalangin ta la king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing dalangin mi. O Ibpa, dimdam mu ring kaiduanan da ring kekang anak, palablaban mu parati ing kasalpantayanan mi keka, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manukaling ang kabilya, di kekaming daralanan ing bukud mu, kap- paglasan, keka la sanang tanggapan, inapin ing katawan mu, alak ning mabie daya mu. Ain na ning kekang kalayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Inapin ing katawan mu, alak ning mabie daya mu. Ain na ning kekang kalayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan, ain ika mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin tamu, kapatad, ban ding kaku at kekayung daun, matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala't ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan ning kasuyuan da ring kekang angel, bustan mung ining kekaming sakripisyu ning kapurian miras keka, katula mu sana, at anti mu rin makasaup king kekaming kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Yatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King pamamuri mi karing tapat mung angel at arkangel, purian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka, ikang karela miglalang, ningning da, papakit na ing kekang degulan, at lalakpas king kayapa-kayapan ning kabilugan a lelangan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, maulang ehersitu da ring angel, magsaya ya king kekang ligaya, king pamanyambat tula, ing dalit dang kapurian gagawan mi yang kekami, at ngaming sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain, aslag ning Banal a Espiritu, ban para kekami, malya lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keya, pirasu ne, binye ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keya, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti, iko ngan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, daya ning bayu't alang anggang tipan, a mibubu para kekayu't para karing sablang tau, ban keta patawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Talakad ta ngan at pasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamat keka, pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Pakumbaba mi naman pagamuan mu, king kami ngan sanang makinabang king Katawan at Dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me ing Santa Iglesia makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino at Pasiano, ding kekaming obispos, at ding sablang pari, diakono at relihiyoso. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainaun at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, at ding sablang apostol, San Miguel Arkanghel, San Gabriel Arkanghel, San Rafael Arkanghel, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, purian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni, kapatad, kantan tayang agnan-agnan ing Ibpa Mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisang Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, kapayapan ku bibie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, ne lawan ming kasalpantayanan na ning kekang iglesia, pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe ya kekayu, kapatad. At keka anti mu rin. Ngeni, bie tang kapayapan karing siping tamu. Kapayapan kekongan, kapayapan kekongan. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, at kumayap na ku. Para pu king organisadu at maayus a pamakinabang, panayan ta la pu deng usherettes a lumapit kekatamu bayu tamu pumila. Dakal pung salamat. Masaka sa Dios ang mabuting gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Dios mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Dios mo ilagak, pag nagtiwala'y tutulungan kang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Masaka sa Dios ang mabuti gawin, at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Dios mo hanapin ang kaligayahan, at pangarap mo ay makakamtan. Sa harap ng Diyos, bumanatag ka, Maging matiyagang maghintay sa Kanya, wag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan ay umunlad man sila. Masaka sa Diyos ang mabuti gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan, at pangarap mo ay makakamtan. Siklaud tamu pu, pangadyan tayang Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkaluban mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkaluban mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban mag-obra kami para king ikakayap ding sabla, ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat na niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkaluban mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kamiatungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, panalangin mu kami. Patriarka San Jose, panalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, panalangin mu kami. San Miguel Arkanghel, panalangin mu kami. San Roque, panalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, panalangin mu kami. San Pedro Calungsod, panalangin mu kami. San Pablo Apostol, panalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Panalangin ning pamipayari ning pisamban nang San Pedro. O Dios a Ibpa mi, panibatan ning sablang upaya at sikanan, pupurian at pasalamatan da ka. Ika ing mitubud king kekang Anak, ban ikabus ing meto ketawan. Kaniting pamangailangan mi, lalapit ke keka para king pamipayari niting pisamban, a makaparikil king kekang kasuyuan at kapanyamban. Aduan mi ing pasiknangan mu kami king kekang lugud, ban ing balung metung kekami, midake kasaupan king malalagwang pamipayari na niti. Kambe ning kekaming patulunan i San Pedro Apostol, inaus meng anting metung a asyas ampon batu, at kaniting batu italakad me ing kekang Santa Iglesia. Meging talapatutu ya king kasalpantayanan at lugud na ning kekang ebanghelyu. Tinuki ing kekang kautusan, kawangis nang San Pedro, maging matibe ke sang batu ning kekang kasalpantayanan at lugud. a sumaup ban maging matagumpe ing kekaming parasan kaniting kekang iglesia, at maging talapatutu na kami ning ebanghelyo, ngeni at kapilanman. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Maligayang San Pedro Apostol, patulunan ning parokya at balen Apalit, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu sagulin. Atin tamu pung second collection para king kekatamung church restoration. Dakal pung salamat king kekayung suporta at saup. Kaba pung mag-second collection na para king restorasyun na ning pisamban, ti ku pung buring panyaus, kaybat na pu ning misa, deng mung malakuan king pisamban, deng pung taga-Sukad. Deta pung mepili, 50 king sentru, Santa Lucia, Sukad, ampo retang 50 mepili king San Antonio de Padua de Panata de Pilipinas. Ila pung malakuan, kambe da ring karelang CPC, ne pu, keni king pisamban, at kaybat itamu pung sisimba, pwede tanang muli kanita. Dakal pu salamat. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pakiramdaman mu ing panalangin da ring babayu mu king tinape ning bie. Mipasiknangan king tetagan a ipakalub na, lalam ning maingat dang pamanantabe ring anghel, sumulung na ke man sana king dalan papunta king kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ngeni pu, akatan da kong siklaud para kaniting healing mass, panalangin kekatang sabla, ampo ring masakit tamung kapatad, kamag-anak, atsu ngeni king atilang panamdaman king karelang katawan. Nya akatan da kayu, duku yu ring buntuk yu, sara yu ring mata yu. Manyad tang pakalulu king arapan na ning relikya nang San Pedro. Tasanang tagsinabi nang San Pedro ketang pulubing masakit, manyad pera kaya. Nganang sinabi, ala kung nanumang salaping ibie keka, dapot metung ya ing abie ku keka, alang aliwa nune Jesus. At yan ing buri tamung panamdaman kang San Pedro Apostol, kekatang patulunan. Ala kung bie nanumang pera, nune ing bie ku Jesus, ya mismu ing mamie sikanan kekatamu, ya mismu ing manulu king sakit a panamdaman tamu ngeni, ya mismu ing talan king nanumang sakit a panamdaman tamu. Sabian yu kaya, kapamilatan na ning upaya nang Ginu tang Jesucristo, ing nanumang panamdaman tamung sakit ngening oras a iti, kaluguran at bininyagan, pakaluban nang lunas, lalung-lalu na retang kapatad tamung e mipunta king pisamban, atyu king karamdaman, karin king ospital at pibale-bale, matagkil la naman sana, at ing Ginu tang Jesucristo, bie neng bendisyun na. Ngeni pu panalangin para karing masakit. O San Pedro, a kekaming patulunan, mamaus kami keka, ban idulung kang Ginu tamung Jesucristo, kasakitan a daranasan da ding kekaming kapatad, lalu na detang makarate ngeni king karelang pituturan. Midinan la pu sanang sikanan katawan, ban gawang kayapan karing kalupa dang tau, at dinan yu la rin pu sanang sikanan kaladua, ban mag-obra at palabungan ing kayarian ning Ginu keti king yatu. Ngeni sambitlan yu nung nanu man kayaduanan yu kang San Pedro ngening oras a iti. Nung atin kong alta presyon, nung atin kong diabetes, nung atin kong kanser, nung pa-dialysis kayu, nanu man sakit, atsu ngeni kekatamu, sabian ta kaya. Ngeni pu, lawen tayang masinsinan ing relic king kekatang arapan, at king katahimikan ning kekatamung pusu, aduan tayang saup nang San Pedro,